Ko e pogipogi nei ne kamata e tau fakaholoaga he Fakatufono he aho, ke fakakitekite e tau mamatua momotua he motu ke he falu gahua ati hake he Fakatufono he motu. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, ko e tau manako he Fakatufono, ke maeke he tau mamatua ke mailoga e falu gahua kua fakaholo ki mua he Fakatufono he aho. Ko e Nunu Farm, ō atu foki a lautolu ke kitia e tau fale foou ia he malē vakalele, ō atu foki a lautolu ke kitia e depot, ti ō atu foki a lautolu ke kitia e tau fakatokatokaaga i Lialagi, ō atu foki ki Uluvehi. Ai ko e tuga ia ha ko e mena kua fitā a lautolu ke kitia falu a matakavi ia, ka e ai lā ō ia lautolu ke ō fano ki fale. Tuga ia he malē vakalele, ne kua fakafoou atu ke he malē vakalele, kitia atu a lautolu i fafo, kua lata ia lautolu ke ō ki fale ke kitia ai foki. Ti ko e tau fakaholoaga he ne manako a mautolu ke kitia. Mena mukamuka ia tautolu ke pehē ko e mena ko e onoono a tautolu i fafo. Ka e ai lā fai tagata ia ha ko e fakamaama ia lautolu mena nei. Mahuiga lahi e tau mena nei ke he tau tagata ō mai fenoga evaeva. Ka e ai fā uta a tautolu pihia e tau mamatua ha tautolu ke kitia e tau kai nei. Ti ko e mena ia ne taute pihia. Ha i ai foki e tau mena ne kua tala he kapeneta he magaaho nei ke lagomatai, tuga ia ni nei, ha tau matua ti pehē ki a au, ko e ogoogonoa mooli he nofo tokotaha falu a matua, ka e fai TV, ti kua nofo atu ke he manamanatu. Kua lata foki he Fakatufono ke onoono ke lagomatai e pihia, ha ko e mena, ai ke matematekelea, ka ko e ogoogonoa he nofo tokotaha he falu a magaaho. Kua lata ke onoono e Fakatufono ko e heigoa foki falu a mena ke lagomatai, ke fakaohooho a lautolu, po ke uta falu tagata ke lagomatai, ke fakatutala ai mo lautolu. Fiafia lahi e tau mamatua he kitia, ke tuga pehē ō ka ha ke kitia, po ke ō noa ni ke fakatutala. Ha ko e falu mena ia ha lautolu ka ha ne tuga pehē, ai fā taute tumau he tau kaina, ko e nonofo ni ka ha takitokotaha, nonofo noa, ka kua lata ke taute he taha he Fakatufono. Mua lahi e manamanatuaga he kapeneta he magaaho nei ke onoono ki a lautolu e tau mamatua. Ha ko lautolu ne feaki mai ha tautolu a kautū ke hoko mai ke he magaaho nei. Ko e heigoa ni ha lautolu e tau gahua. Ko lautolu ne feaki mai a tautolu ke hoko mai ke he magaaho nei, ti pihia a taua. Ti ko e mena ia ha ko e ne fiafia ai he hoko mautolu ke taute pihia nei. Ko e mena kua leva e lata ke taute. Ka ko e pihia ni ka ha e tau lavelave, ai maeke ke taute pihia he tau magaaho kua mole. Pehē foki a ia, kua iloa e ia falu a tau manamanatuaga he falu tagata ke he fakaholoaga, ka e nākai manatu pihia e Fakatufono. Kua leva e pulega ha ko e taute pihia ni. Ko e tau mena oti he Fakatufono tuga ia ne ko e pulega he magaaho nei, ke onoono mai ni tagata ko e taute vili ana. Ai manako ke pehē atu ki a mutolu ko e taute vili, ko e mena fifili ni he tagata ia. Ke toka ka ke ti hoko, to mena mo ia. Tuga ni ka ha e fale Wellington, ai fiafia falu tagata ke he fale Wellington. Ai tuga ia ke ti tautolu, ko e mena taute he Fakatufono. Ai ko e taute ke pehē fakafiafia, ka ko e taute hako e tonu mo e hako e fakatokatokaaga ne kua onoono e Fakatufono ki ai. Ai ko e onoono pihia e Fakatufono ke he fekau nei. Lata tuai ni, tuga ia ka ha ko e pehē fakamaama teu. Kaeke kua pehē vili mai e tau tagata ha ko e ta mai laia a lautolu ke kitia e fale, po ke poko he Palemia. Ko e mena ni he tau tagata ia ka ha ke fili ki ai. Ka e ha ko e tau lahauaga, ai potake pihia e manamanatuaga he tau mamatua ha tautolu. Ko e mena ia ha ko e fiafia ai. Ko e aho nei ke lata mo e tau mamatua tupuna fakahelehele he faahi toga he motu. Ko e faahi tapu ka hau, to taute foki ke lata ia mo e tau mamatua fakahelehele he faahi tokelau he motu.